سنگت آک، سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام سے تون حاضر اٹ۔ اینو نا بھاز دلچسپ پروگرام اسے، کنتو ارا ورنا مونی ءُ، کنتو اوار ءُ۔ دا اسہ بھلو دور اسے نا ترجمانی کیرہ۔ امان صابر براہوئی صاحب کنتو موجود ءِ، چیئرمین رہانے بھلو وخت اس براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن نا۔ اوڑا پد جناب اکرم عامل براہوئی صاحب ءِ، ہرار کہ داسا پوسکن چیئرمین مسنے براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن نا۔ تو بلوچستان ٹی براہوئی تا اکثریت ءِ اور براہوئی ورنا تا بھلو اکثریت سے۔ دا اسہ خوش آئندو قدم اسے، دا اسہ بھاز زیباؤ قدم اسے کہ اوفتا اسہ تنظیم اس مہالو مونی بسس۔ ولدا گڑاس سبب آک اسر کہ مچٹ پدی مس، لیکن داسا اونا پوسکنا قیادت بسنے، او قیادت نا یقیناً بھلو پلان مرو۔ اول تو نن امان صابر آن شروع کینہ۔ صابر صاحب، نما دور امر گدرینگا اور انت مس کہ گڑاس نیام ٹی ولدا مچٹ خاموشیک مسر اور داسا پوسکنا قیادت بسنے؟ اونا باروٹ گڑاس ہیت کبو، اول تینا دور نا باروٹ گڑاس پن۔ بھاز منت وار، سکندر براہوئی صاحب، خاص وڑ نا شکریہ کہ نم براہوئی ٹی وی نا کنڈ آن ننا انٹرویو کننگ ٹی ارے، حال احوال کننگ ٹی ارے۔ سکندر صاحب، براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن دا ڈیہہ نا، دا ڈغار نا، دا مخلوق نا اسہ حقیقت اسے۔ اور براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن نا وخت سے آن تینا اسہ موٹو اس مسنے، اسہ نعرہ اس مسنے کہ براہوئی قوم ئنا ترجمانی ءِ کننگ، براہوئی ثقافت تے ترقی تننگ، براہوئی زبان ءِ مستی دننگ۔ او براہوئی زبان آ، براہوئی قوم آ ہرا ویل آک بریرہ، ہرا مشکلات آک اریر، داتے مُر کننگ کن نت ئے دو خلنگ تون اوار اوار براہوئی ورنا ءِ تعلیم نا کنڈ آ اتسٹ، اونا تعلیمی دنیا ٹی ہرا کہ مشکلات آک اریر، دافتے مُر کننگ۔ ہندن نما سوال ٹی دا اسک کہ انت سوب اس مس کہ اسہ وخت اسے 2005 ٹی براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن نا چیئرمین مسٹ، تو او وخت آ اسہ صوبہ غا بلکہ مچ آ بلوچستان آ اسہ ہندنو حالت اس بس کہ اوڑے بھازا مسئلہ غاک مسر، او وخت نا امن و امان نا صورتحال اس، او وخت نا پین بھازا مسئلہ غاک اسر، او وخت نا ہرا جیو سچویشن اس۔ او تنظیم سازی نا شاید ہموخس حق ٹی رہینگتو۔ بھازا مسئلہ غاک مسر اور ملکی حالت آتے مد نظر تخسہ گڑاس دن آہا کہ براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن ءِ بالکل اسٹاپ کننگا۔ دا مس کہ تینا ترتیب ئس ہرا ننا کاریم نا، اودے چینج کریسٹ۔ صحیح۔ اسہ پین انداز سے ٹی براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن تینا کاریم ءِ مستی دریسہ۔ لیکن موجود اسو۔ موجود گراؤنڈ آ اسکہ، بھاز علاقہ غاتے ٹی تو عملی وڑ اٹ اسکہ، بالکل گراؤنڈ آ بسکہ، ایلو تنظیم آتون اوار مریسٹ، تینا احتجاج آتے کریسٹ کریکہ۔ ایون 2008 ٹی براہوئی زبان مردم شماری ٹی شاغفنگ کن اسہ بھلو تحریک اس چلیفے۔ 2008 ٹی ہی ننا کونسل سیشن نا تحریک اسو، لیکن حالت آتا وجہ غان اوفتے ملتوی کروئی تما، او جتا اسہ بحث سے کن ٹائم اسر۔ بہرحال دا اسک کہ براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن موجود اسک، لیکن اونا کاریم نا تینا ترتیب اس اسک۔ مالو صحیح۔ اوپن گراؤنڈ آ کاریم کننگ ٹی، لیکن گڑاس حکمتی عملی ترتیب ترسہ انڈر گراؤنڈ پلس تینا انداز اسے ٹی کاریم داسہ انت امید آک نما؟ پوسکنا چیئرمین صاحب بسنے۔ یقیناً وخت و حالت تون اوار تنظیم، ہرا جواننگا تنظیم مریک، ہرا مضبوط انگا تنظیم مریک، او وخت و حالت تون اوار تینا حکمتی عملی ہم بدل کرسا کیک۔ تو اینو نا وخت دادے کہ براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن اوپن میدان آ کاریم کروئی ءِ، ہرا موجودہ حالت آک کہ براہوئی زبان آ، براہوئی قوم آ یا براہوئی ثقافت ءِ نقصان تننگ کہ بسنو، داتے کنٹرول کننگ کہ، کاؤنٹر کننگ کہ یقیناً دا وخت آ بی ایس ایف نا اشد ضرورت ءِ۔ اور اسہ بھاز بھلو ضرورت اس کہ بی ایس ایف فعال مرے، عملی وڑ اٹ گراؤنڈ آ موجود مرے، اونا باقاعدہ کیبنٹ آک مریر، اونا باقاعدہ یونٹ سازی مرے۔ تو امید ہندادے کہ انشاءاللہ چیئرمین اکرم عامل براہوئی صاحب اس تا قیادت اٹی براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن مضبوط مرو، پین تینا کاریم تے جوان وڑ اٹ ترتیب اس ایتو اور جوان وڑ اٹ کاریم کریسہ براہوئی ثقافت ءِ، براہوئی قوم ءِ، براہوئی مخلوق ءِ فائدہ ترسا کرو اور خاص وڑ اٹ کرسی تا زیہا تو جنگ مریک سر، نم دا امرو بندغ ارے، دادے پارے کامیاب مرو، انت مرو، دا تو بالکل پوسکنو انداز اسے۔ براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن نظریاتی تنظیم اسے۔ کرسی نا جنگ ہموڑے مریک ہراڑے بندغ آک ہمو نظریہ ءِ کرسی کہ اڈاپٹ کیرہ۔ ہراڑے معاملہ نظریاتی مریک، اوڑے گڑا کرسی اہمیت تخپک، اوڑے کاریم اہمیت تخک کہ کنا قوم ءِ دیر آن اخس فائدہ ملنگ اٹی ءِ۔ نم تو دا مکمل یعنی ساتھ ایتورے تو مکمل تعاون کرو؟ ہمون انشاءاللہ، ہمون امر کہ نن مالو تینا دور ٹی چلیفسہ کرین، اوکان زیات اخس کہ ننا وس مس، براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن داسہ ہم کنا تنظیم ءِ، براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن براہوئی قوم نا تنظیم ءِ، تو ننا ہرا جذبہ ءِ دا قوم کن، دا ثقافت کن، دا رسم و رواج کن، دا زبان کن، او ہمون برجا ءِ، اوٹی ودیکی بسنے، کمی متنے۔ واہ۔ تو انشاءاللہ ہر پلیٹ فارم آ او انشاءاللہ اوفتون اوار اوار ہم کوپہ مریک۔ اکرم جان، اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن آک تو بھاز ءُ، امر دا تنظیم اسہ جتا ءُ زیب اسے تو امر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مستی نما بھاز بھاز منت وار اٹ کہ نم کنے دا شرف بخشارے کہ 4 منٹ تسرے، ای تینا خیالات ءِ پاش کیو۔ حقیقت دادے کہ تینا بارت اٹ نمے مچٹ دا پاروٹ کہ ای اینو آن 2013 ٹی فیس بک نا دنیا ٹی ادبی پڑا بسسٹ، ادب، تاریخ دا کنا موضوع اسکہ۔ ہخس در کہ کاریم کریٹ، یعنی ای دا پہہ مسٹ کہ زبان اسے مستی دننگ کن، شون تننگ کن خالص ادبی کاریم یا لٹریچر کافی ءِ۔ اسہ وخت اس ای دہن پہہ مسٹ۔ ہخس در کہ 5-6 سال کنے گدرینگا تو ای ہراکہ کنا لنگوسٹکس نا زی آ اسک، ایٹائمولوجی اسک، لوز آتا پٹ ءُ پول، دا کنا کاریم اسک دا وخت اسکا ارے۔ دا بیرہ براہوئی آ بلے بلکہ بلوچی کنا ہراکہ ایلم ککڑ کنا اوفتتون اوار اوفتا کاریم نا زی آ کنا پٹ ءُ پول مسنے۔ 5-6 سال کنا سروسے کہ ای اوفتتون کاریم کرینٹ دا پڑا۔ تو واحد رکاوٹ ای خناٹ ہراکہ براہوئی زبان ءِ، براہوئی قوم ءِ مستی ہننگ آن الیپک، مستی ہننگ کی ہراکہ مش ءِ کھٹے اونا مون ٹی، او سیاسی پڑ ئسے۔ یعنی دہن الو کہ براہوئی تو تاریخ الو، دہن الو کہ براہوئی تون زبان الو، دہن الو کہ اوڑتون یونٹ الو، لیکن دا کل گڑاتا مننگ نا باوجود اودے اسہ گڑاس توریسس، سیاسی میدان ٹی او ملاسس۔ سڑدار ننا الو، نہ براہوئی قوم انا اسک، نہ براہوئی زبان نا اسک۔ تو واحد یعنی دا وختا ہرانا کہ نما سوال اسک کہ امر جتاؤ اسہ ڈروشم اسیٹ بسنے، تو دا یعنی دہن افک کہ بھازاک دا یام ٹی بریرہ، ہراسمنٹ کن کہ دا سازش اسے، دہن ایہن دہنو ہیت کیک۔ کس تینے تینا یعنی اگہ حیثیت ءِ پہہ مرسہ چار ہیت کیک اور تینا ہمو تشخص ءِ، ٹیوار ءِ مستی دیک، تو دا عجیب ءُ گڑاسے کہ دا وختا ہر کس ءِ تینا حق ملیک، براہوئی ءِ، اونا زبان ءِ، اونا ٹیوار ءِ انتئے دا حق ملنگ ٹی افک؟ تو تو شعوری وڑ اٹ بش مسنے۔ دانا موٹیو کل آن اولیکو دادے کہ براہوئی زبان ءِ دنیا ٹی متعارف کننگ، براہوئی قوم ءِ اور اوفتتون اوار اوار سیاسی پڑا اسٹوڈنٹ تیبر اسکان یا اسٹوڈنٹ آن نن مچہ بڑزا کان، اوورآل انت ٹی راج ٹی ہر کس مظلوم ءِ ہراڑے کہ اوڑکن اسہ توار اس مرے، تینا زبان کن ہراکہ نسینگانے داخہ وختان، تینا راج کہ، تینا تاریخ کہ اسٹ اسٹ نا توار مرے، تینے مستی دے، تینا زبان ءِ قوم۔ کلچر اس امر او تننگ خواہرے؟ نن کلاشنکوف کلچر بھی بنگون، گڑاس کتاب کلچر نا دعویٰ ءِ کرین، لیکن نظر بتو۔ امر نم تربیت ءِ نوجوان آتا کرورے، براہوئی نوجوان ءِ ہرا دروشم اٹ پیش کرورے دا سوسائٹی ٹی؟ اولیکو دادے کہ دنیا ٹی اسہ انقلاب اس بریک تو اونا دا ہروئی مریک کہ شور شرابہ یا بیرہ اسٹ اسے جذباتی کننگ آ، بلکہ انقلاب ہمیشہ اسہ باقاعدہ شعوری عمل اسے نا پد مریک۔ یعنی ننا دادے کہ نن ہر بندغ تون کہ چاہے کتابی حوالہ اٹ مرے یا بش تول ڈائلاگ، یعنی براہوئی نا ننا کہ ہرا دا تنظیم ءِ اونا سلوگن دادے کہ ہیت ءِ ہیت پرغک، ہیت ءِ بندغ خل اٹ خلنگ کپک۔ یعنی ہیت آن مراد دلیل مننگ کیک یا شواہد مننگ کیرہ، اوفتے ہیت اٹ پرغوئی ءِ، تاریخی حوالہ اٹ پرغوئی ءِ، علم نا بنیاد اٹ۔ ننا ہراکہ انتے قلم ءِ، علم ءِ ہفینن، توفنگ موفنگ اوفتان انت اس کہ مسنے کس ہفینو، نن ٹی او گنجائش تفک۔ علم ءِ ننا سلاہ، قلم ءِ، اور جنگ کروئی ءِ ننے قلم تون، براہوئی علم تو قلم تو جنگ کرو، لیکن بھاز تلخو اسہ ہیت اسے مونا نما تخوہ۔ اسہ تاثر اس داد بھی مرے کہ براہوئی سیاسی طور سنٹ مسنے، سنٹ لفظ اسے براہوئی ٹی، شاید داسہ ہمے سیاسی جذبہ پیدا مرے مشکل ءِ۔ اسہ محقق اس بش مریک گشکوری صاحب، براہوئی ءِ ہمر مو کھرینگ اس وڑک تہ او کھرینگ اسے ایتک، پین تہ پین اودے تشبیہ ایتک کچک اتو۔ اونا پد داسہ اسہ لفظ اسے کہ براہوئی نا لفظ اسے، اسہ کتاب اسے ٹی، ٹیکسٹ بک نا کتاب ٹی اودے پارہ کہ کشبو۔ لیکن نن براہوئی نا ہچو رد عمل اس خنپنہ، نہ ہمے کھرینگ آ خنینہ، نہ ٹیکسٹ بورڈ ہمے مخلوق ءِ پائک بابا حاضر، بالکل نم پاریرے، نن کشینہ لفظ، براہوئی نا لفظ ءِ کشینہ۔ نم انت سمجھرہ براہوئی ورنا بش مرو، گڑاس جدوجہد ٹی نم تو اوار مرو؟ بھاز جوان پاریرے سر، بش مرو یا ہا، بلکہ بش مسنے۔ سردار محمد خان گشکوری ہرانا کہ نم پاریرے، بلکہ اونا جملہ آتے نمے پاوہ، اونا بقول مرحوم نا کہ براہوئی سیاست کا تیا پانچا ہو چکا ہے۔ اور اب وہ مشاق مشین ساز کہاں ہے جو اس کے پرزوں کو ایک ایک کر کے جوڑ دے گا؟ تو دا وخت آ کنے یقین ءِ کہ اونا جند افک مرحوم نا، پین کس اس اونا نمائندگی ءِ کالخواہی ءِ کیک۔ ہمو بندغ ءِ ہمیکا بش کبو، ہتبو، پابو کہ ہمو بندغ ای اٹ ہرادے کہ نی براہوئی نا چنا ءِ دا شغان ءِ تسنس، وہ مشاق مشین ساز کہاں ہے جو اس کے پرزوں کو جوڑے گا؟ واجہ، وہ مشاق مشین ساز میں ہوں، جو ایک ایک کر کے اس کے پرزوں کو جوڑوں گا، ایک ایک کر کے دنیا کو دکھاؤں گا۔ اخس در نما سوال اسک کہ آیا دا براہوئی ءِ بورڈ آن کشینگا، کس ریزسٹ کرے، تو ای پاریٹ کہ بی ایس ایف نا اسہ پوسکنو ڈروشم اسیٹ بننگ بھی، اگہ کس اس خن تے ملے تو دانا جواب۔ دا ہم اسہ رد عمل اسے۔ رد عمل اسے۔ زبردست سر، بھاز مہربانی، جوان زیبدارو کچہری اس مس۔ تو سنگت آک، نم ننا ورنا تے تو کچہری ننا بنگرے، براہوئی اسٹوڈنٹ فیڈریشن نا اسہ پوسکنو دروشم اس مونی بننگ۔ نن امید کینہ کہ اسٹوڈنٹ سیاست ٹی اسہ جوانو پازیٹیوو تبدیلی اس برو اور تینا قوم کن، تینا ملک کن، تینا زبان کن، تینا ڈغار کن دا ورنا جوانو کردار اس ادا کرو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔